Abâ' èparèngè dhunnya, abâ' èparèngè soghi, maka kodhu asokkor ka Pangèran. Kèng, bârâmma carana asokkor mon abâ' èparèngè soghi? Bârâmma carana? Sapa sè tao? Bârâmma, yu. Mon ampèyan èparèngè soghi nya pèssèna jutaan, miliaran, bârâmma carana sokkor? Hah? Tuh. Palambhâ'. Bhender nèka, Pak. Bhender. Bânnè pèra' ngoca' alhamdulillah malolo. Alhamdulillah, ya Allah, pèssè kaulâ bânnya' kèng cerrè. Alhamdulillah, ya Allah, kaulâ pèssè ka'dinto sajâgât kèng karèkè. Alhamdulillah, dâlem. Ya, segala puji miliknya, milik Allah. Segala sesuatu miliknya, milik Allah. Pas kaulâ bân panjhennengngan pèra' kor alhamdulillah malolo. Ghi' ta' sala alhamdulillah. Mapan alhamdulillahna. Bhâghus alhamdulillahna. Kèng kaulâ bân panjhennengngan è nalèkana èparèngè kaya, èparèngè nya pèssèna, ghun sè kalowar pèra' alhamdulillah malolo, tapè kaulâ bân panjhennengngan nèka karèkè cerrè, ta' lambhâ dhâ' kabâlâ bân tatangghâ, berarti alhamdulillahna pèra' ghân lèsan. الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، صلاة تفرج بها عنا ما نحن فيه من أمور ديننا ودنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, sè sa'at samangkèn ka'dinto hadir, kèng ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong, kalabân ta' mangorangè rasa hormat kepada para beliau sadhâjâ sè sangat bhâdhân kaulâ moljâ'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormatè. Ta' katinggalan Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa Sumberwaru, Kecamatan Binakal, sè sangat jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, Jam'iyatul Hadrah, hadirin jamaah sholawat nariyah, sè kasadhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ moljâ'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormatè. Kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at malem samangkèn, ngèrèng kita sadhâjâ senantiasa ngatorraghi pojhi bân sokkor kita dâ' ka Ghustè Allah. Karana kaulâ bân panjhennengngan è malem samangkèn tantona èparèngè sehat, alhamdulillah. Èparèngè bârâs, alhamdulillah. Anapa ma' èparèngè sehat bân bârâs? Karana kaulâ cokop ngabissaghi dhâri patoju'na bân paroko'na. Bângki. Karana mon orèng mon pon bâgiyân lakè'an nèka paroko'na, korowa mon èserbuk, mogok nyellot. Masa nèka, ampon ra otangnga polè ka Bank Mekar saparo. Nèka dhullu la. Mon bâgiyân iyu-iyu nang budi, mon pon salpa, agellâ', mèsem, è nalèkana kaulâ acerama, ghâruwa ancang-ancang aotangnga polè ka Bank Mekar. Maka moga-moga rabuna tor hadirnya kita sadhâjâ è malem sa'at samangkèn, moga-moga sadhâjâ terros èparèngana sehat sareng Allah. Terros èparèngana apojhur sareng Allah. Terros èparèngana amorah rajhekkèna sareng Allah. San palèman dhâri pangajiyân, dâpa' ka compo', moga-moga èsapora adusana sadhâjâ sareng Allah. Amin, ya rabbal. Kemudian, sholawat ma'assalam mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sing palèng mulya, Nabi sing palèng api' èngghi ka'dinto Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin sè samè molja, alhamdulillah, betapa bahagianya diriku sama kamu. Karena diriku bisa hadir ka ka'dinto tempat pas ngaoladhi panjhennengngan anèka cè' ramèna. Alhamdulillah. Anèka mon ta' kèng-sakèng karena cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ta' kèra hadir ghina bengkiyu. Polana Kanjeng Nabi anèka hadir sadhâjâ. Pa'-bapa' bânnya' jhughân, kèng kala bânnya' ka muslimat. Ka muslimat ghârowa, masyaallah. Mon bâdâ pangajiyân, majlisan, sholawatan, sè palèng bânnya' mastè kaum muslimat. Tepuk tangan untuk muslimat, ya, Bapak. Enten longku, ongkowan, Kang. Anapa? Karena cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' kèng karena cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, mon ta' kèng karena èsto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, anapa aku labân panjhennengngan ajhâlân dhâri compo' apolong è ka'dinto ghina bengki? Napa polè lem-malem enga' sa'at samangkèn, cella'? Mon ta' kèng karena cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, anapa neng è bengko ka bâi ana'? Bhunten, ongkowan. Maka karena è dâlem atèna, è dâlem pangghâliyânna bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjhennengngan hadir ka pangajiyân, hadir ka majlisan, dâlem rangka napa? Kaangghuy maos sholawat, rutinan sholawat nariyah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga èkatarèma sareng Allah. Amin, ya rabbal. Para hadirin, para rabu sè molja, kaulâ ghellâ' ara, buru dâpa' pura ka kassa'. Karena sè lokasina ka kassa'. Marèna atanya pura ka Pa' Tèngghi, "Anèka sè lokasina ma' ka kassa'?" Ènggi jhâ' rèng sè lokasina compo'na kaulâ, kan? Berarti kaulâ bânnè soro dâ' enjâ' soro ka bengkona. Ella posang ka Pa' Dessa. Dimma jhâ' rèng monyèna rowa sholawat nariyah masè' bâdâ neng è dissa' jhâ' ghulâ. Akhèrra motor bâli' ara. Alhamdulillah, dâpa' ka Kanjeng. Pantas jhâ' mon Pa' Tèngghi nèka jhâ'. Enten ongkowan. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, majlis sholawat, rutinan sholawat nariyah ka'dinto ampon ajhâlân saponapa taon? Saponapa taon, Pak Tèngghi? 2015, berarti ka samangkèn 11 taon. Pokok 11 taon. Alhamdulillah. Dhâddhi sholawat nariyah yang dhâddhi rutinan sè bâdâ neng ka'dinto ampon ajhâlân 11 taon. Istiqomah 11 taon, ros-terrosan abâ' asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi selama 11 taon, sabbhân bulân ta' ghâ'-peggâ', ka'dinto mènangka paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lè nèka-nèka para tan-tarètan jhâ' sampè' peggâ', jhâ' sampè' loppa. Abâ' èparèngè bisa aghâttar asholawat, èparèngè lebur apolong kaangghuy asholawat, nèka nè'mat sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng kaulâ bân panjhennengngan, mahkèya kaulâ bân panjhennengngan nèka pon pènter, kadhâng ta' èparèngè aèbâr abâ' asholawat. Ghi napa ènggi? Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' patè pènter, ta' patè alèm, tapè èparèngè lebur asholawat. Alhamdulillah. Jangan menganggap semua hal yang kita lakukan adalah kita yang melakukan, tapi semuanya kita harus merasakan bahwa pemberian kenikmatan, kekuatan dari Allah, sehingga abâ' bisa lebur kaangghuy asholawat. Alhamdulillah. Ghânèka para rabu. Karena jangan menganggap diri kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto yang beramal. Abâ' kaulâ bân panjhennengngan tidak bisa apa-apa, mon tadâ' sè bisa apa-apa. Karena kaulâ bân panjhennengngan pancèng lakar ta' bisa apa-apa, mon tadâ' sè maha apa-apa, maka kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa apa-apa. Karena pon ta' bisa apa-apa, ghi bisa apa? Adâ' ta' bisa apa-apa. Karena bâdâna yang bisa maha apa-apa, saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan bisa asholat, bisa apasa, bisa ongghâ hajji, bisa asadâkah, bisa lambâ'. Ini semua adalah pemberian Allah. Jangan sekali-kali kaulâ bân panjhennengngan ngaku-ngaku bahwa abâ' palèng mapan, bahwa abâ' palèng bhâghus, bahwa abâ' palèng soccè, bahwa abâ' palèng bersè, bahwa abâ' palèng mapan. Jangan sekali-kali kaulâ bân panjhennengngan merasa abâ' nèka palèng mapan, karena setiap manusia yang merasa abâ'na nèka mapan, merasa abâ'na nèka bhâghus, nyata bahwa ghânèka palèng jhubâ'na manossa. Manossa. Kan kadhâng kan bâdâ rowa, "Sis, mon jhâ' la enga' pangajiân nga' nèka, wuh, rowa bâ'na sonna nyaman rowa, sapa sè bengko." Anu bâbâna cara rowa kan, ghi. Oh, jhâ' rowa bâ'na bhinèra, sapa sè aghâbây kan mapan, bengko. Macem-macem bâ'na. Pas ngoca' kaulâ, "Bârâ' ri'-bâri'na sapa kaèlangan sapèda sè ngèco' bâli nèko?" Nèko. Dhâddhi jhâ' aromasa, para. Dâremma, ghi kodhu aromasa bahwa Allah lah yang menggerakkan kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan jhân ngandellaghi amal, jhân ngandellaghi kabhâghusân, èpabhir-èbhir kabhâghusân, maka nèka tandhâna orèng sè ngerjakan kabhâghusân nèka ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' ibâdâh, abâ' umroh, abâ' hajji, abâ' asolat, mon ta' ètarèma, berarti kan sobung napana. Ghi napa ènggi? Coba kaulâ bân panjhennengngan hajji, asolat, terro tarèma ta' terro tarèma? Terro tarèma ta' terro tarèma? Iyâ, mon terro ètarèma, mayu jhâ' del-andellaghi. Wong kok lè marè hajji, mon jhâ' maju, iyâ, ana warok, kok ana warok, nana rakat. Iyâ, anu, beli napa, napa. Kan lagi, kan? Jangan sekali-kali mengatakan, termasuk kaulâ bân panjhennengngan apolong è sa'at samangkèn nèka, nyata bahwa nèka adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan lupa kaulâ bân panjhennengngan asokkor atas nikmat Allah sè èparèngaghi dâ' ka abâ', sopajâ napa? Sopajâ terros ètambâi nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' èparèngè dhunnya, abâ' èparèngè soghi, maka kodhu asokkor ka Pangèran. Kèng, bârâmma carana asokkor, mon abâ' èparèngè soghi? Bârâmma carana? Sapa sè tao? Bârâmma, yu. Mon ampèyan èparèngè soghi, nya' pèssèna jutaan, miliaran, bârâmma carana asokkor? Hah? Tuh. Palambâ'. Bhender nèka, Pak. Bhender. Bânnè pèra' ngoca' alhamdulillah malolo. Alhamdulillah, ya Allah, pèssè kaulâ bânnya' kèng cerrè'. Alhamdulillah, ya Allah, kaulâ pèssè ka'dinto sajâgât kèng karèkè. Alhamdulillah, dâlem. Ya, segala puji miliknya, milik Allah. Segala sesuatu miliknya, milik Allah. Pas kaulâ bân panjhennengngan pèra' kor alhamdulillah malolo. Ghi ta' sala alhamdulillah. Mapan alhamdulillahna. Bhâghus alhamdulillahna. Kèng kaulâ bân panjhennengngan è nalèkana èparèngè kaya, èparèngè nya' pèssèna, ghun sè kalowar pèra' alhamdulillah malolo, tapè kaulâ bân panjhennengngan nèka karèkè cerrè', ta' lambâ' dâ' ka bâlâ bân tatangghâ, berarti alhamdulillahna pèra' ghân lèsan. Dhâddhi torè alhamdulillahna nèka pamaso' ka dâlem atè, alhamdulillahna pamaso' kalabân tèngka parbuwâdhân. Abâ' èparèngè sehat, abâ' èparèngè seggher, enga' mangkèn kabbhi sehat sadhâjâna. Mon èparèngè sehat, èparèngè seggher, jhâ' pèra' alhamdulillah, tapè kaseggherranna, kasehatanna èghibâ ngabdi ka Pangèran. Ènggi napa ènggi? Sobung ghunana ampèyan, yu, èparèngè sehat, tapè ta' ibâdâ ka Pangèranna. Ampèyan seggher, sehat, kowat sadhâjâna, tapè ta' patè ibâdâ ka Pangèranna. Ghun pèra' ngoca' alhamdulillah malolo, ahèrra dhi-budhina kaulâ jân abit jân roro. Dhâddhi, mon abâ' jân sehat, sehatta rowa èghuna'aghi onto' apa? Mon abâ' èparèngè bârâs, bârâssa kaulâ bân panjhennengngan èghibâ ka kamma? Nèka carana sokkor, kan? Iyâ engko' sehat, iyâ engko' pon bârâs, iyâ engko' pon odi', ibâdâ engko' ka Pangèran, asolawat engko' ka Pangèran, mengerjakan hal-hal yang baik engko' ka Pangèran. Saè ta' saè? Ontong ta' ontong? Ontong. Mangkana, bâgiyân para ajunan sè ghi' odi', sè seppo-seppo, anu ka ngastètè. Karna mon seppo nèka kan pon mongghiyâ patri koro, para anu, dâ' nyantet. Lè' mèlè. Ra para, enten ongghuwân. Iyâ, mah kèya ngodâ, iyâ. Bâdâ kèya sè lè' mèlè. Mangkana, bâdâ kan ghuru orèng ghuru marè lahèr matè. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya' ta' bânnya'? Sakal-bokal, dhâddhi polana ngodâ pas akhèrra matè. Mèno nèng ka rebbhung perrèng. Rebbhung ka perrèng ghuru tombu, ghuru. Jhârèngè kalè nèkè kala bân dhâddhiyân. Padahal ghuru tombu. Èpeccet bân ghulâ bân pangghuy ghongan. Lha, maka mumpung kaulâ bân panjhennengngan ghi' urip neng è dhunnya, ghi' odi' neng è dhunnya, asadhiyâ apa? Bagaimana kemudian è nalèkana abâ' san dâpa' dâ' ka abâ', masa bâkto dila dâpa' dâ' ka matèna kaulâ bân panjhennengngan? Apa sè èhadiyâaghiyâ dâ' ka Allah? Apa sè èatorraghiyâ dâ' ka Allah? Mon kalakowan kaulâ bân panjhennengngan salama odi' dâ' ibâdâna sakalè, dâ' nyemma'na ka Pangèran sakalè, dâ' mendekatnya ka Pangèran sakalè, maka ketika sèdhâ kaulâ bân panjhennengngan jangan mengharap husnul khotimah, mon kalakowan kaulâ bân panjhennengngan jhubâ', maka positif kaulâ bân panjhennengngan matèna bhâkal su'ul khotimah. Na'udzubillahi min dzalik. Terus salamet kata. Dhâddhi, napa ca'na kalakowan sehari-hari? Mon kalakowanna sehari-hari abâ' lambâ', bâgiyân yu-yu, bâgiyân binè'an ta' patè acangnga' ka lakèna. Bâgiyân binè'an ta' patè ca'-ngoca' ka lakèna. Bâgiyân lakè'an iyâ kèya sopan ka binèna, bhâghus ka binèna, cinta kasih sayang ka binèna. Senneng ta' senneng? Saè ta' saè? Allah jhughân noro' senneng. Tapè sabhâligghâ, mon yu-yu sè bâdâ neng è budi rowa, ampongnga copot ka lakèna, ampongnga cèpèt ka lakèna, buru dâteng alako bânnè bherri'in kopi, tapè èangghâ'è pèlotta colo', sè lakè' èghighiri. Kosang ta' kosang? Kan biyasana kadhâng bâdâ buru dâteng alako, lakè buru dâteng alako, arowa yu kasih sayang biyasana. "Oh, Papi, kamu baru datang ya, Sayang?" Kala rowa. Muni èangghâ'è pèlotta colo'. Wah, macam mana mana anak kodok awal mana? Nah. Sambil nama kamu beroleh dari satu ibu, kalau ibu ya opa. Ana tadha kala wi' kabinina, tapè kèra kanggo wi' buyu, ini bocah bali kèran. Oh, lah kejang-kejang. Mangkana kenya tua modal. Ini gara-gara si Budi rowa. Ya, Pak, yu-yu terro sowarga napa terro naraka, yu? Pak, korang kompak, terro sowarga napa terro naraka? Panjhennengngan kang diwelana nyada terro sowarga napa naraka? Ya, mon terro sowarga, kalakowan napa sowarga? Pèra' terro sowarga, terro maso'a sowarga, tapè kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan naraka. Iyâ, dhâddhi naraka. Terro diterro manono. Èngambiyân terro sowarga, mon sowarga nèka saè ta' saè? Sowarga nyellebbhi napa nganga'è? Sowarga nèka ghenteng pokol napa ghenteng nyennengngè? Biyân terro napa ta' terro? Mon ampèyan bhennarèna terro sowarga neng è dâlem rumah tanggana, sakejjhâ'-sakejjhâ' nampèr ka binèna, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngghigghir ka binèna, sakejjhâ'-sakejjhâ' ntokon binèna. Coba kaulâ terro atanya, sowarga napa naraka? Ini aku yang awak tadi ini. Iyo, iyo, iya, iyo, maknanya hahaha, malolo. Ya ampun. Panjhennengngan terro sowarga, terro naraka, yu? Sowarga nèka mabhunga napa masennep? Paranyèng mabhunga napa masennep? Mabhunga, ghi? Sowarga nèka senneng napa sossa? Senneng, tapè kadhâng anapa ampèyan ma' mèlè naraka? Ma' bisa kadhâng ampèyan maotang ta' la-bâlâ. Coba, kira sowarga apa naraka? Tapi kira ke begini, mana dia? Dilan untuk mau bodoh kasih lagi. Mas. Kok apa, Lè'? Engko' saporana ka bâ'na, yâ, Mas. Kok enjâ' wa' arapa bâ'na ma' tumben wa' asapora wa' ka engko', Lè'? Enjâ', Mas, engko' sè ngoca'a ongghu nangko' tako' ka bâ'na, Mas. Ta' tega, wajâ'. Bâ' ma' dâ' iyâ, Lè'. Iyâ, Mas, polana engko'. Bubârâ mawayu sè ngoca'. Bâ'na jhâ' nangèng ta' arapa koca'aghi. Ta' arapa jhâ' engko' lakèna bâ'na. Ta' kowè pesta wa' engko' bân bâ'na, Mas. Bâh, ma' ta' ghun pesta, bâ'na kan la tao engko' cinta mati ka bâ'na, Lè'. Bâriyâ, yâ, Mas. Iyâ, Mas. Engko' andi' otang, Mas. Kok andi' otang ka sapa? Arowa ka pangokar. Kadhâ' bâlâ kok kabâna saporana, yâ, Mas. Iyâ, bârâmpa, Lè'? 150 juta. Langsung kalènger lakèna. Langsung kalènger. Jhârèngan bâjârân saèkèt bhennèr kadhâng cokop, kadhâng ta' cokop, yâ. Pas sampèyan aotang 150 juta, napa sè èjhuwâlâ? Napa sè èpacarraghi? Ghina ghi' pettèk. Bâlâ-bâlâ mon aotang, tèngghi, Kang? Oh, mongkani sèr, ya, ya. Wah, na Tot, ada berkelpong. Tapi, pamikirè bâ'na. Bang, lè jhâ' dengan sowarghâ bân naraka apoy cipta, abâ' terro sowarghâ, tapè kalakowanna naraka, abâ' terro sennengnga neng è sowarghâ, tapè kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan naraka, maka pastè ghânèka sè bhâkal èbâghi è naraka, keadaan-keadaan yang buruk, keadaan-keadaan sè jhubâ' sè bhâkal menimpa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka èajhâri bân para kiyaè, èajhâri bân para ulama, èpalebur abâ' kaangghuy napa? Kaangghuy salalu asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, èajhâri bân para kiyaè, sopajâ abâ' nèka lebur asholawat, lebur ka Kanjeng Nabi. Mon la orèng rèya lebur ka Kanjeng Nabi, maka atèna bhâkal senneng. Iyâ, sè ngèjhung la molaè ghellâ'. Biyasa loro nyantep. Oh, ada lah. Bos laèn. Ayo, ngèjhung apa lagi? Pola ngarep nyantep. Oh, ya, hari-hari. Atau kan sebenarnya lagi ada. Ya, mangkana kaulâ sadhâjâ. Lawan ghâllu. Ya, oh, kancang. Ya, kancang lah. Abit. Umi koplo. Bos, iya. Lek, caleng, lek. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èajhâri asholawat untuk napa? Untuk andi' sambungan abâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ontong kaulâ bân panjhennengngan lebur asholawat. Ongghuwân. Karna orèng asholawat nèka para tan-tarètan èkalembhu' ka atè, èkajembhâr ka atè, èkajellep ka atè, ghi napa èngghi? Ta' gellor atè, ta' ghâli atè. Karna nèka sè èbhuthok partama kalè, sè èpupuk partama kalè. Sopajâ napa? Sopajâ atè kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi atè sè ma-. Mon pon atè nèka mapan, maka kabbhi kalakowanna bhâkal ma-, nèka para rabu. Dhâddhi jhâ' sen-bhusen kaulâ bân panjhennengngan asholawat. Karna mon kaulâ bân panjhennengngan nèka pon cegghâ' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, mon pon pegghâ' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, palang kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Maka mon abâ' jhât lakar ngako cinta dâ' ka Rasulullah, ta' kèra pegghâ' nyebbhut asma'na Rasulullah, ta' kèra pegghâ' abâ' asholawat dâ' ka Rasulullah, nèka mon orèng cinta ongghu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng ca'na sè ghellâ', mon abâ' maos sholawat, oke, mapan abâ' maos sholawat, kèng kalakowanna, tèngkana torè jhughân pasholawat. Mon pèra' kaulâ bân panjhennengngan maos sholawat, kèng kalakowanna ta' asholawat, bhuto. Bhuto, Pak. Enga' yu-yu, asholawat sabbhân bulân, mapan ta' mapan? Mapan. Kèng mayu' marèna asholawat molè abâ', dâpa' ka compo' abâ'. Ka rèng towa sè biyasana bângal, ètegghu' dâdâ. Ollèna asholawat, duma' cellep atè, duma' kobâsa atè, sè biyasana engko' bângal ka orèng towa, jhâ' engko' satèya ta' bângal ka orèng towa. Mapan ta' mapan? Eh, kèya satèya marè molè dâri sholawat rèng towana car-kacar. Bâdâ ta' bâdâ? Dâpa' ka bengko, marè asholawat, tatangghus èkacaca jhughâna. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng sè èkabhunta, salana orèng sè èkacaca. Lha nèka kalakowanna ta' asholawat, nyaman. Dhâddhi, molaè samangkèn, oke la, mon rè'-bâri'na ta' onèng ka kalakowanna sholawat, samangkèn mon pon tao, maju, pabâdâ ollèna abâ' maos sholawat, kalakowanna jâgâ, bârâmma sè asholawat, tèngkana jâgâ, bârâmma sè asholawat, sè ampo aca-aca'an jhubâ'na tatangghâna, sè ampo nyatorè jhubâ'na tarètanna, sè ampo ngurus urusanna orèng, sè ampo ngurus tatangghâna, sè ampo ngurus tarètanna, maju ambuwi satèya jhâ' patè aca-aca'an jhubâ'na orèng. Kalowa pon mapan. Coba èngè' yu-yu, biyasana bângal ka lakèna, ampo ca'-ngoca' ka lakèna, pas marè palèman dâri sholawat, duh, ma' pas temmo asalaman bolak-balik ka lakèna. Saporana, ya, Mas. Arapa bâ'na, Lè'? Dâteng dâri sholawat engko', Mas. Alhamdulillah, mon dâ' iyâ mangkat molè, Lè', asholawat, Lè'. Nèka. Mon marè sholawat aghellâ'. Ngampèyan ghighiyâ kang sè biyasana kasar ka sè binè', sè biyasana pomanjhâlâ ka sè binè'. Ternyata marè maos sholawat, bu, ngoca' ka sè binè', "Lè', lagghuna kok ghun noro' engko', yu." Bâdâ mara, Mas, entara ka kottha. Bâ, kanggo apa? Ya mayu rara bâ'na noro' engko'. Èghibâ engko' kalakona ka kottha. Dâpa' kadhâ'na toko emas pas ambu. Sè binè' langsung calèk ka kottha ambu dhiyâ. Iyâ. Aduh, mangkèn toko ambu toko emas. Iyâ, teppa'na ca'-ngoca' sampèyan. Tapè mon èghibâ pas ambu toko emas. Bâh, ngoca' panjhennengngan, Lè', barokana sholawat. Bâri'ânna engko' hadir asholawat, entar ka pangajiyân, kèra molè. Maso' ka atè, bâh, buwâna sholawat, rè atè sè mapan, perhatian sè mapan, cinta sè mapan. Bâ iyâ, Ka', arapa ma' ceramah bâ'na, Ka'? Bâ juga bân iyâ ceramah. Abâlâ pèra' engko'? Karna maso'. Mangkana, sa'at satèya bân èsabâ', bân èpaambu è adâ'na toko emas, silahkan, Lè', pèlè, Lè'. Apa sè èkasokanè bân, ghellâng, anthèng, kalong, mara pèlè, Lè'. Kocca' jârâjâ. Kalè ta' berrâ' kèya. Enga' panjhennengngan sè biyasana bângal ka mattowana, kadhâng mattowa èsokerrè, kadhâng mattowa ètokarè, bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng la mattowa èghighiri, yâ dinana pon kè, jhâringan mattowa pèra', sala malolo, kaulâ dâ' bhendher kaulâ, èca'-koca'è malolo, dinah ta' toman, dimma kadhukan bân kaulâ, ètokèng jhân, mabâdâ mattowa ètokèng jhân. Madhurâ apa teppa' diyâ. Sè biyasana kaulâ bân panjhennengngan sokèr ka mattowa, bângal ka mattowa, ajhângnga ka mattowa, buh, marèna maos sholawat cellep atè. Engko' asapora'a ka mattowa, engko' mattowa bârâmpa kalè engko' alapor ka mattowa, laghi' ghi' rèng pancella'è polè rèng bâri'na mattowa. Kaulâ sapora'aghi, Ma'. Kaulâ bhunten ampon ta' alapora ka panjhennengngan. Wah, iyâ, dâ' iyâ, harus dijawab. Apa ada mattowa ka abâ'? Jâ' dâ' iyâ, apa dia? Mon bâ'na jârèya tèngkana mapan ka engko', Na', engko' cellep atè, Jo. Marè ghânèka asapora pas kalakowanna. Sakalè-kalè, wa, sakalè-kalè 10 gram lèng-ghellâng. Mbok coba buktèyaghi. Jârèng jelek. Ta' bisa. Coba sakalè-kalè. Engko' mellèyaghi lèng-ghellâng mattowa. Arembhâk ka sè binè'. Lè', engko' mellè lèng-ghellâng lè' ka bâ'na. Oh iyâ, èbâghi sapa? Bâghi mattowa. Sè ngalokok, lo. Jâ' dâ' iyâ ra kobân, Mas. Mau jâ' dâ' iyâ. Bâghi jhughân, lè'. Engko' saporana. Engko' terro mabhunga. Nah. Pola mè' lèbât mabhunga nga' rèya. Wah, mattowa, wah, nyaman, Kang. Wah, ini ngeliatin si 10 gram. Marè ghânèka, wah, entar. Wah, jhân ètola'. Assalamualaikum. Hah? Langsung mattowa. Arapa bâdâ nana apa? Bhunten, dân kaulâ terro bâdâ nang-kenangan. Nang-kenangan apa? Ta' langkong ka'dinto, ghellâng 10 gram. Bâ, iyâ. Dâ' iyâ kodhu. Katarètan sè bâji', misalkan ka ampèyan, dengki ka ampèyan, afitna ka ampèyan, tingkol jhâ' bâles fitnah, bâles kabhâghusân. Apa mon tengghu, wa, roko', rowa, apa, Ji Samsu, apa, mellèyaghi sapres. Assalamualaikum. Ka sè bâji', ya. Waalaikumsalam. Sennep bâdâ bâi. Ka'dinto nyo'on sapora, mon dân kaulâ masennep. Dân kaulâ anu, ka'dinto terro arèng-parèng. Ya, arèng-parèng apa? Neng sennengnganna panjhennengngan Ji Samsu. Ya, monggo dirasa sanu sabatang, kaya apa? Bhunten, sapres. Lah, mending iya, main. Sanika. Mon kaulâ bân panjhennengngan nèka bâji', èbâles bâji'. Èdolimi, èbâles dolim. Èfitnah, abâles fitnah. Napa bhidhâna? Coba, napa bhidhâna? Bâdâ orèng bâji' ka ampèyan, amanyala ka ampèyan. Èbâles amanyala bân bâji' bân ampèyan. Berarti padâ tokang bâji'. Nah. Ngghi napa ènggi? Bâdâ orèng jahat ka panjhennengngan, Kang. Bâdâ orèng jahat ka panjhennengngan. Iyâ, kèng bân panjhennengngan èbâles jhughân jahat, berarti padâ jahadhâ. Kan, ma' pasti bhâghus. Mangkana jhâ' na rèng towa kona lambâ', mayu mon bâdâ patè' aghâung, jhâ' noro' aghâung. Karna mon bâdâ patè' aghâung, pas kaulâ bân sampèyan noro' aghâung, berarti kaulâ padâna. Sampèyan sè ngoca' dhibi' bhânding kaulâ. Pata' padâ, lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha nèka para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan sè èkabhuto perubahan neng akadhi ka'dinto. Maskè patèngghi, ènggi jhughân ngarep perubahanna kaulâ bân panjhennengngan para rabu. Mapanna kaulâ bân panjhennengngan, panjhennengngan ghân lebur asholawat nèka pon bhunga kepala desa patèngghi senneng napa polè kalakowanna bân tèngkana sholawat èkalako keseharianna kaulâ bân panjhennengngan. Nèka para rabu yang akan menyelamatkan desa kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma amin. Salamet para tan-tarètan sè molja. Karna ongghuna mon napa nyamana ngakadhi, oh, salametan desa. Ongghuna mon desa nèka ta' patè anu mon èsalamedhi. Karna mon desa nèka kan salamet-salamet malolo. È kamma bâdâ desa sè lèbur bâdâ. Bâdâ sè sampon mawon bâdâ sampon. Ampon, sè ma' ta' salamet nèka orèng. Nah, mangkana mon patèngghi èpakon hadir ka rutinan nèka salametanna orèngnga. Ènggi bâri' nasè'. Orèng, mana nih, kan? Orang nana apa tinggi sini? Hah? Wanita. Pun Pak Tinggi, mangana ngomong ada masalah apa? Ya, gigi ini Pak Tinggi. Teke dia, teke ya, Pak Tinggi ini, gigi kiri. Ini nasi ini tarima. Oh, orang baik. Oh, banyak nih orang. Untuk Pak Tinggi, oh, baik untuk TV bilang. Ya, untuk TV pun gue lagi, gua. Ontong ta' ontong? Saè ta' saè? Mapan ta' mapan patèngghina? Mapan, para rabu. Nèka dhâri sakèng terrona kaulâ bân panjhennengngan apolong akompol kaangghuy asholawat dhâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, rela berkorban patèngghi, mapolong kaulâ bân panjhennengngan, èbherri'in aèng, èbherri'in nasè', èbherri' dhâ'ârân. Alhamdulillah. Maka dhâri ka'dinto samoghâ kaulâ bân panjhennengngan sè rajin, sè istiqomah maos sholawat, èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Ana bâdâ kisah carèta, yu, Syekh Su'ib. Syekh Su'ib nèka para tan-tarètan, Syekh Su'ib bin Abdullah. Nang è dâlem kètabbhâ nèka acarèta bahwa bâdâ seorang pemabuk yang hidup bersama seorang sufi. Dâlem carètana, carètana orèng pamabuk ka'dinto para rabu, amabuk pon arè. Dhâri sakèng lèbura amabuk, ta' ambu sakalè amabuk. Saarè amabuk, malem amabuk, tèdungnga amabuk, poko'en bu-mabu'en malolo. Akhèrra ènasèhati bân seorang sufi, "Majjhu' rapa ambu, jhâ' mabu' malolo." Oh, tao apa bâ'en? Mbu bâ'en nèta komikol pakèng è naraka bâ'en. Tao bâ'en ka naraka. Cara apa naraka? Jhâ' dâ' sè tao. Iyâ, mon ta' tao dhân kadhâng-kadhâng. Iku. Bu palang tepa' kana'-kana' rèhelap iku. Mon ta' tao, mon nyengol yang naraka. Mon tao bâ'en pernah ka naraka, jhâ' bâ'en pernah ka naraka, jhâ' bâ'en ka naraka. Iyâ, iyâ, deh, kan. Jadi, jangan bâ'en lah. Akhèrra ènasèhati pon marè, èalèsi pon marè, poko'en dhâri saghâlâ cara bân sufi ka'dinto ampon iku luar biasa. Kaangghuy maambu tokang mabu' ka'dinto. Akhèrra pas sèttong saat para rabu sè molja, wah, matè tokang mabu', matè. Èko. Wah, matè, para tan-tarètan. Ollè samènggu, wah amèmpè, sè sufi ka'dinto amèmpè, pas sè pamabu' ghellâ', sè bu-mabu'ân, pas èkamèmpè, bâdâ neng è kennengngan mapan. È dimma jhughân èko? Sowarghâ. Ma' bisa bâ'en bâdâ neng kennengngan dâ' jiyâ. Jhâ' bâ'en bu-mabu'ân malolo, è polana cangnga. Ngolo ka naraka, polana engko' ta' tao ka naraka. Jhâ' moha nasèhati engko' èko, wa. Ma' bisa bâ'en. Bâdâ neng è kennengngan mapan, kennengngan sè bhâghus, kennengngan yang indah, dârâjhât èpatèngghi bân Allah. Ajâwâb sè pamoḍâ tokang mabu' ghellâ', "Ta' langkong, yâ Syekh Sufi. Kaulâ pernah dâteng dâ' ka sèttong acara, sèttong pangajiyân, bân pancaramana ka'dinto adhâbu, 'Man shalla 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tarfa'u shautahu, wajabat lahul jannah.'" Sapa orèng sè asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè matèngghi dâ' ka sowarana, èangka' sowarana, wajabat lahul jannah, maka wajib maso' sowarghâ. Bân pada saat ka'dinto, bhâdhân kaulâ èajhâk maos sholawat bân kiyaèna, dan kaulâ maranyèng kaangghuy maos sholawat, sampè' nangès dan kaulâ maos sholawat, dhâri hal ghânèka bhâdhân kaulâ bâdâ è kennengngan ka'dinto. Alhamdulillah. Nèka para rabu. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan sè hadir ka pangajiyân sholawat, terros ngaos sholawat kaulâ bân panjhennengngan, iyâ mayu kaulâ bân panjhennengngan pahoso ongghu abâ' nèka maos sholawat. Sampai mencucurkan air mata, sampai nangis asambhung ka Rasulullah. Karna orèng nangès nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ nangès karna asambhung ka Kanjeng Nabi bân Allah. Bâdâ nangès mèkkèrè otang. Karna bâdâ sèttong carèta para rabu neng è Madhurâ ka'dinto ngonjhâng, pokok ngonjhâng Syekh napa ta' onèng kèya teppa' khotib. Kebetulan khotib molaè ngonjhâng jâ' mon. Topan ongko ka masjid, sè seppo man bhuto ini purani, bân punah din bâllung polo, pèttong polo, bân sabidhâk, bân neng ini ada. Marè akhotbah, sahabat hamid, sahabat hamid. Wah, marè ini ke si bân neng ada nangès. Sè bunah ni bân neng ibu di Allah, bunah din ma' nangès. Ku, bârâmma khoso'en, toju' neng masjid kèdingngaghin khotib. Kaulâ nangès ta' bisa bârâmma carana norona punah. Nangès teddhu. Marè Jumat, pas atanya punah di ka punah di. Bârâmma ngajar, engko' halu ka bârâmma. Wah, napa? Mon la nangès, nangès, man. Mon la nangès, khoso'an bâ'ân, kèdingngaghin khotib. Wah, bânnè, man. Wah, arapa? Engko' ghellâ' arwah, teppa'na nangès, bânnè khoso', man. Wah, arapa ngabis lagi khotib kan janggola lancong, enggak kami kacang sè matè. Ih, bânnè khoso' nèka. Mon khoso' ongghu, dellek, ongghu. Paham? Mon rèng maos shalawat, kadhâng maos shalawat, enga' shalawat nariyah, kan koncina sanapa? 4444. Nèka insyaallah nèka mon èdhukung bakassa, ki marè 4444. Jhâ' sakadhâng korupsi lho ya. Sè nuntas bina 41. La katoro kancana marè, kok malah jalan. Buli melak, kok. Coba saya. Buli malu melak. Bânnè ghi' dâ. Mata, wih, guna tak kadhâng, sorry. Tangkap tuh, telok aneh. Iyâ ta' bisa, sampèyan dhi' konci sepeda motor, ghigina nem-ennem, pas èkerrèk tello'an, pas èkonciyaghi, bâo dia. Nah, onè. Sampèyan dhi' koncina compo', koncina ghigina bâbâllu, pas èkerrèk duwâ'ân, bâ bukka' koncina. Ta' bisa. Mangkana ngastètè. Foto-foto, ya, foto-foto, perot-perot, terus kacang. Apalah, kok pati lalak, boleh malu bilang. Iya. Ngomong terus, kan mantan. Boleh malu bilang. Eh, kan beda boleh malu bilang, kalau lo. Jangan, saya boleh dengar, iya. Pakonci pateppa', koncina 4444, ghigina bâdâ pa' empa'. Bukan dong, ghigina kan pa' empa', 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 empa'. Dâ' iyâ empa', iyâ kurangi duwâ'. Oh, kok padâddhi duwâ'ân, padâddhi tello'an, iyâ padâddhi ennem, ta' bisa. Dhâddhi mon terro ceppet èkobhulâ, kobhul hajhâddhâ, dhunnyana bân akhèraddhâ, 4444, bân jhâ' korupsi. Pakhoso' maos sholawat, mellè nangès dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Anta syamsun, anta badrun. Anta nurun fauqa nuri. Lho, jur atè. Ya, kaulâ bân panjhennengan enten. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim. Ya Allah, utang ni dua ribu lima ratus ribu. Waktu itu ketemu kan, wah, nih, takut, takut. Wah, ada ketemu, wah, di otak. Takut ni maklum ilang. Boleh kan sholawat, sholawat otak. Ini sih dah, Pak. Mangkana dhâbuna Kiai Haji Said Nuri Sufyan, ka keluarga-keluarga pada saat mau sholawat, adhâbu beliau, "Majjhurâ sapa HP-na jârèya?" Iku, wah. Ka kabbhi keluarga, "Èngghi napa HP-na?" Arapa? Bos, ampon la, teppa' sholawat main HP. Sambung ka dâ'. Allahumma sholli sholatan. Enggak ada WA. Oh iya, sudah. Aku lima dong, enggak. Ada. Mangkana bân bilâ pon maoso, resapi ma'nana, resapi artèna. Sopajâ napa? Sopajâ asambung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka, Pak. Mangkana, molaè sa'at samangkèn torè, bulân dâteng, bâdâ polè sholawat nariyah, apolong polè neng kanja, karna pon mèreng peringatan, maju la molaè satèya, astèti ongghu. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tammatan. Polè malu ni. Allahumma sholli sholatan kamilatan sih. Kadang anu ni, barang yang baru tu, sholatan kamilatan sih. Allahumma sholli, ora, ora panggone ini, ya kan. Makanya. Jun ni pun, ni sokong parlo, lah. Para beliau-beliau, Hadratus Syekh Sufyan Miftahul Arifin, Hadratus Syekh Kholil As'ad Samsul Arifin, mabâdâ sholawat nariyah, mabâdâ rutinan sholawat nariyah, maistiqomah mabâdâ sholawat nariyah, bânnè kèng tadâ' lakona, bânnè kèng sobung lakona, tapè bâdâ tojjhuwânna. Sopajâ napa? Sopajâ atè palèng enjâ' andi' sambhungan ka Rasulullah. Mon la orèng atèna la andi' sambhungan ka Rasulullah, maka ghu-lagghu paghi' neng akhèrat bhâkal apolong bân Rasulullah. Maka ghu-lagghu paghi' neng akhèrat bhâkal salamet bân aghântè' kalabân Rasulullah. Terro ta' terro? Lagu iki ya terro. Nèka tojjhuwânna. Bânnè urusan kellar abângon roma, wong kellar lè-mellè, bonus. Mon pas maos sholawat nariyah, pas ollè nga' ghânèka, bonus. Bânnè tojjhuwân. Pas dhâddhi tojjhuwân, lagghiyân, pas nèka kaulâ mon marè, ngghi, maèmbu panonton, panompa' nèka pon èbâca bân kaulâ. Tapè jhâ' rejhekkè paggun perros. Roma nèka paggun ta' marè, otang jân bânnya'. Wah, sholawat nariyah sè ghi-ghi. Dâ' remma, Pak Kiai, nèng cokè' koma-koma ka'dinto adâ' bulâ Kiai nèng ghi-ghi nèng Kiai. Ah, adâ' sè teppa' kabbhi, Pak. Bân ghi-ghirân. Panjhennengngan para hadirin sè molja, mon rapa' kaulâ bân panjhennengngan maos sholawat nariyah, èpaghâmpang rejhekkèna, èpanyaman odi'na, mora rejhekkèna, ghâmpang kalakowanna, ghâruwa bonus. Tojjhuwânna yang utama bânnè ghânèka. Tojjhuwân sè otama kaangghuy mamopo iman kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah, sopajâ jhân tamba koko pangatako'na dâ' ka Allah, sopajâ èparèngè ghâmpang mendengarkan dhâbu-dhâbu sè bhâghus, dhâbu-dhâbu sè mapan maso' ka atèna, maso' ka pangghâliyânna, saèngghâna dhâddhi pangghâliyân-pangghâliyân sè salamet dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè ta' saè? Maka dhâri ka'dinto, moghâ-moghâ kaulâ sè apolong sadhâjâ sè maos sholawat nariyah yang rutin sabbhân bulân, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna ètarèma asar Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamojhurâ abâ' sadhâjâna, èpapolonga asar Ghustè Baginda Nabi Muhammad, èpasalametta dhunnya akhèratta. Amin ya rabbal alamin. Saya kira sapanèka dhâri pa-ponapa sè padâ bhâdhi sampèyaghi. Moghâ-moghâ dhâri pa-ponapa sè padâ bhâdhi sampèyaghi dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân sè manfaat. Manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan dhâri pa-ponapa sè èkadhâbu, pola bâdâ kata-kata yang menyinggung perasaan pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap bân anyo'ona sapora. Akhirèpon bhâdhân kaulâ akhiri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.